Kita kerja rani, meriah ukurta, pulung kita kerina, muji Dibata, peranin si mbaru, sendesken man bana, pasu-pasu Tuhan, ulih latihta. Marilah dagena, sitaruhken ulih peraninta, salu ukur meriah. Mejuah-juah, enda kami kategorial Saitun, pengurus ras seksi Saitun bas Runggun Bandung Barat nari, untuk menyelenggaraken kerja rani i bas waktu si reh enda si enggo ijadwalken panitia, emkap tanggal 13 Agustus 2023, hari Minggu i Wisma Salom. Kami dari pengurus kategorial Saitun ras seksi Saitun Runggun Bandung Barat mengajak, menghimbau kerina kita ngawan perpulungen GBKP Bandung Barat enda gelah ambil bagian i bas kerja rani si enggo atorken panitia. Janah si inget kai si enggo silakoken i bas tahun si lewat, tahun 2022. Kami pe pengurus kategorial Saitun ras seksi Saitun mengharapken ula ka kita lupa i bas kerja rani tahun 2023 enda, asa bancina lebihlah sibuat baginta kerja raninta dibandingken ras tahun 2022, tahun si lewat. Endam harapenta, ertoto kita kerina gelah i bas kerja rani Bandung Barat, Runggun Bandung Barat tahun enda sukses. Selamat man bandu panitia, selamat bekerja, Tuhan si masu-masu. Bujur i bas kami nari kategorial Saitun, mejuah-juah kita kerina. Amin.